role, mungji thüne, borü khülang kheak lakhi borü na shimo bu responsible father de jihbuh, abuh ju hamülang lukhukhi borü de jihbuh thsüde, mungji thüne ju lukhuk sho, you are responsible father. If not, ju de müsüh sho, you are irresponsible father. Mükheahlah to irresponsible. Na hamülang mülukhukrü. Nünü mungji thüne nü thsüju ju lushosho, you are okay, you are responsible father. Nü dükda abuh khülang hamülang lukhukrü de thsübah. Kheak inü thsüda bu thüne ju nü müshimoshosho, you are irresponsible. Hamülang mülukhukrü borü. Na responsible father de müjihbuh. Na abuh thsübuh müthülün de kheahbah. Jihbonü mungji thüne ju tümüpürünü one by one explain thsübah. Ju lang anibuh mürang de. Mungji thüne ju tümüpürü. Provider. English monang thala. Provider sho jihchungrü ayu akhibrü. No, jihchungrü koju la jo. Mahne bu protector, tsungdo jihrü, kümdo jihrü. Asam bu leader, limberü. Apui bu a teacher, sangrü, ahurü. Apung bu helper, arungrü. Aturuk bu counselor, lümrük jihrü, sangdanrü. Athüne bu a friend, müyamrü. Harü haha abuh khülang athülün ki borü sho thüne ju akhi müsüsa. Koju thüne ju nü lung lasho, yes, na abuh thsübuh thülün la. Athaba. Thüne borü lung akhürü mülasho na shido na imang. Küching handarübo na imang. Ju mülasho na abuh thsübuh müthülün da. Borü ki thabuh thiyubo harü. Inü thüne ju lang experience ba. Number 1 ching arang provider, number 1. Provider ju, nü ju provide abuh khülang asho starting ju nü provider. Automatically you are provider. Nü ngibe ludo, nü tsü khülang zibe do, nü automatically nü provider. Nü nü lana mülana jihbuh tsütsü. Nü ngibe nü nü ki kheangba, nü tsü nü nü ki kheang müsuwa, nü ju provider. Mürü kheak depend thsübah nü kheak nü ju ajih rü kamba. Münga lima nü, nü bu kheak nü be kheak kinde la do. Achu nang züngale, nü ngibe ludo, yam khülang, tüyam khülang, chang ki dawa do, ju shuwa nü independent na, nü yam household khülang kam do, ju dung lim nü gelang la khülang, nü gelang la shi nü ngibe needs nü na jihbah. Nü ngibe kim tulo jihbah, nü ngibe kilimi nü bu jihbah, tuk thsüde mbo lam shing treatment thsü jihbah. Abi nü bu, tümü na arungba. Nü ju provider. Kayim ki nü tsü khülang zibe de nü, 1, 2, 3 plus 1 nü, nü ju alübe demand nü kheak arüba. Ju shia jihbe, ju shia darübe, ju shia ka darüba. Nü ju provide thsübuh thsungkheak nü ready laba. Mita hi ju ato ashangrübo ha, alarübo ki de, sho hi dangrübo, jurübo ki ju, nü tsü rü küdük ala sho, mahne lang sho khülang la, küda thsü ki de sho. Nü inü mükümkuk. Inü tümü nü ju shi jihbuh. Ai, tümü to thsü ki, nü kinü sho tümü chingba bu. Ya, tsürü thsungkheak preserve thsü jihbuh ka hadak dale asübe le, inü mükuk da tsürü khülang lang lula, mahne lang lula da. Ju provide thsübuh lümakheak inü mükuk da laba le da, mahne le khülang lang lu jihcho. Isa du thiyam mi de zübe kang zula, no? Küdük arü sho thüne langa, dija langa. Na, kürü thürü langa, dija langa. Ju de kala, jurü ala ju nü provide thsübuh kangba. Jurü ala ju, ju ala abuh ju nü langa. Nü baba mürü ki kheang bio. Baba shoka. Baba ju tulo jang. Ko ju zü jang. Da kheangba. Baba i school a zü shing shang. Ju shing ke shang. I kilim ko ju tulo jang. Ju tulo jang. Laptop tulo jang. Ju tu la zü lu jang. Ha tu lu jang. Kheang da rüwa. Nü nü provide thsübuh nü ka shing. Ko ju ju. Bok la shing. Nünü mükuk sho, nü süm esa manga lubo mürangba. Dadi she, kheak ju küdük la nü, jihlo to shang de züle amule, lo. Cancel thsüba züle amule, küdük arung de nü ju ju. Cancel thsübuh züle am, arung do. Arungba abuk sir. Malung ita la kheak kümkangba. Amalung la, kümkangba, nü nü abuk bulang aluba. Bo ching dan ye se buru jide. Dale provider, nü provider. Dale, a father must be capable and ready to provide to his wife and children whenever needs arise, because they always expect to get support materially, mentally, and physically from you. Tümüde, nü ju abuh ale nü ju nü ajihbuh ready thsüba labah. Nü ngibe nü nü tsührübo nü nü kheak nü arung nü bu expect thsüla. They are always expect some help from you. Nü kheak nü arung lu ngela, nü maba shidi kheak da bu. Lale nü kheak nü arung lu ngela. Nü ju capable labah, nü nü ko ju ji ko bu thsüde. Nü yo capacity thsülen ju. Khita do de yung da physique nü thsülen a ji ko bu nü kheak bu capacity ala bu kamba. Da, ama kheak nü thagi. Lale de sho, nü nü ju provider le. Ya, nü lang zü kheak alung, nü lang zü mula alung, nü lang zü ima alung. Iki de thsa de sho. Lale de sho she ju nü, nü ju, she ju nü zü be kheak ju ju. Mihtsü khülang kim ching abuh ki baba yo hoju thula thsüke. Nü küdah thsü malung nü she. Iki de thsa. Lata ju ya atsü nü. Baba dale de shonü nü mükuk she tümü thsübe alung mü ching arü she kya. Tüsho nünü müsühbah tümü thsüki, yo chirü kampü, i mürü kheangtsü kheamürü kampü, müri yamlarü thsüpü nünü tümü yalo müshingarü shihkhi de, choki ju abuh ju achihkhi kheahdo. Tümü mürü de wado. Nünü i mürü kukbea sho i müri yamlarü kamshihpü, kheangtsü kheamürü kamshihpü, kakheangrü kamshihpü, nünü tümü thsüki asürü shihkhi le. Tütüshe abuh ju lümsühde wa asühkhi kheahdo. Lümakheahshihde müla. Jumonü, jurübo rungpü thsüde provide thsübah, yamkhünberünü tsührübonü, isa kheaknü arung lung yala. Mentally, physically, materially, kukruknü, lümlungnü. Mulong tuksü thsüki tümü kukruk sholang achihpü yo. Mulong tuksü de binla, encouragement thsübah, jushe provide thsübah. Unseen, amang ki kukrukbo ako ju ju. Materially sho jihpü kukla, kukruk jihpü kukla. Mentally ju shoyung. Spiritually ju shoyung. Spiritually she, nü ngübe nü tsührü, mulong kheam khia, je ja la thsüki, hey, abuh la. Abuhnü tamkhüntamnüsübah, Thrünpuh la. Tüthsübah, nünü ki tamkhüntamnüsübah, nü ngübe ju mulong ato thsübah, asühdo. Nü tsührü ju, nünü i labah. Abuhnü Thrünpuh ki thachihbah, tümü müsüh, i la. Nünü ki tamkhüntamnüsübah, mulong ato thsübah, nü tsührü nü ngübe ju rangkheam kheam shede thsüdo. Nü lasho kheam ju rangkheam kheam bimba. Nü mülasho, kheam mükheanü, rubing müla thala khinang de khe thalabah, tsührünü, ngüberübonü. Ho ju khiungde nü kheak khepa thsüde lashe müla. Khürü ngübe khürü buhrü, nü lashe meaning müla, mülashe tümü müla. Nü la mo ju tümü arung she müla. Yamlarü she mo nü la biji, nü risk mülu le, no. Khürü bera ju de, yamkhünberünü, nü ngübe mülang de lümsona. Lümsona. Khürü mülang de mülüm thalabah. Nü ju nü buhrü nangde ik müsüh le, no. Jumonü, provider a, nünü küde achihbanü ho ju fully ready thsübah, Thrünpuhnü achihkhi assign ju tükde shimocho shimoshimo. Number 1. Ho ju to shola. Lüm ama ju. Mahne wüsing arünü. Protector. You are the protector for your family, for your wife, and for your children. Nü yamkhünbe thsungkheak so nü tsührü thsungkheak nü ju tsungdo jihra. Tsungdo jihra ju tümü. In every difficult and fearful situation, mother and child expect father's protection because you are the warrior for your family. Ajiba arü thsüki, mulong sangsan arü thsüki, sümütsü ku arü thsüki. Jede lümlungshe, nü ngübenü, nü tsührübonü, nü lasho atsübah de expect thsüsobah. Nü ju, nü yambo khümkhitpü athungrabah lo. Nü yambo khümkhitpü thsübah nü ju athungra. Nünü khümkhitpü, de wünü, nü lasho, tümü müsüh kushe, nü lasho atsübah nangde nü ngübenü lümsobah. Nü tsührübonü, nü lasho atsübah de lümsobah. Nü mülasho, küdede mibinde she, nü la atsübah de lümsobah. You are protector. Arü me khümkhitpü, shi khümkhitpü, lüpde kheaknü tsungdo jihpü ju nü ju protector a. Jumonü, nünü, nü yamkhün khümkhitpü, tümüpü shimocho. No. Yamkhünrü tsührübonü isa kheak ju de kimcho le, nü ju nü arü thsungkheak tümü shimocho. Dangerous situation, kimyethsürü thsüki. Father as a leader in your family, for your family. Nü yambo thsungkheak nü ju leader a, limberü a. Nale leader khülang abuh ju leader a sho. Leader ju dunglim sho shi front nü cho, thake. Front nü wa do. Leader müdung thake leader mütha. Akhuhde wa, i yande rangde, i cho, i yande rangde, i cho cho, i yanangde thake leader a de nü. Cho cho cho, chuang chuang ta jiplo kheah. Kiulongthsü ahibe leader to front nung de big ta be leader khide la jila. No, dunglim ta be leader khide la jila wa. Ama sho. Kiulongthsü ba cho, ju ta thsübah, shekong thsüre wa cho, mülakba ta thsübah. Jia zo abi jika wa wa. Nü jila she, ju thsü sho. Ju leader yungba khe. Front nü bi adenü khe, ta zo abi jika wa wa. Ju rü thsü sho la isha wa ta bi sho. Ju leader yungba. She she rang rang i sho de, i yanangde. Ijin shushing arangde ta zu ho ju ki leader so. Dale leader a. Nü yambo thsungkheak nü abuh ju leader a. Nü ngübe nü dunglim arüsho, nü tsührü arüsho, yamlarü arüsho. Nünü lead thsübah. To which direction? Külim biang nünü bebah cho. Küde bebah ba. Bebah abuh ju khürü kheak ju ching beda ba ba shi. Chaka thsüsing bebah cho ba shi küde thsübah. Leader ju responsible ato ba. Bede ba kuk mühbah ba sho, you will be answerable. Nünü alo ba ju sho. Mung thsüsing bekhi sho nü ju mung shi mung thua. Bemütsi abuh kheam ba sho nü ha mülang kamba. Külim nang bebah ba. As a leader, responsible. Jumo ju nü, nü ju leader khülang a. Dale, leader nü abi bu ju küta. Let us, kheak isanü sho lo khean, Bible yo, Bible history kheak khean. Abraham, Ur lomi de Bible thsüna tsütsü Iraq a kheak a, present Iraq lomi a. Iraq ching a la thsüki, hoju lomi ju Adam le Eve bünye thsün thsüki, Eden shan la khi tsü hoju dang mung a. Gulf Sea thüninde, hoju kheak a Kuwait le Iraq a nye de kheak ha ching a ju a. Ju ching ju nü, Abraham ki Thrünpuhnü, hey, nü yambuk nü tsührü nü ngübe bea lubah nana de, inü limro khülang bukbah le junga ke de. Tümü ching lubah de, bebah atsobo. Tümü müla, tümü lomi chinga. Yi ke tsü. Akin nü, Thrünpuhnü akin mütha chunga la tsübo laba. Promised land, inü lo kido, jing na ji wale la. Inü hu bu lomi chinga. Mükhu ge bu bung yu ge bu bung lo, em bu dam lo chingnü shi wale la. De sibah. Atsührü, anyübe, yamlarü, alala shida lubah. Nimung bede de tsü kheanü tsü, tsü darünü, Israel lomi chungba, chaka Israel lomi ha ha. Alo ki lomi cho Abraham nü arübah, Abraham ki mükü ki tangzüng Thrünpuh la ki tangzüng atsü ki ki promised land de cho. Ho ju be de arübah le from the destructed people, from the heathen nation to the promised land. Atü kheak belo machine rang dunglim nang bebah arüdo. Abraham ju leader bado. Atü kheak machine be darji do. Moses, Mosanü Egypt lomi Ibri bo yamla bo hi chingnü pekitbah promised land ching manye kibo belo barkya. Atan Abrahamnü bebah arki tsü lalabah disqualified thsü do arünü. Disqualified. Arünü Thrünpuh manye kinü disqualified thsübah. Yanü ulabah do Thrünpuhnü. Joshua zo den yamlar gam, yamlar lomi ching kama shang labah dunglim. Manye kibo second chance. Moses, Mosa ki sema jiba. Belo arung do. Mosa junü be dar kapuk sema zan lalarüm de be darünü. Kanan lomi ching zo jido. Ho ju leader a. Jumonü nü ju leader khülang ale. Nü yambuk ju Satan müngu zo de bebah ba. Küde bebah ba. Sema zahi kalo machine amü ngükhi, amü khebukbe, mungji mungji lajila. Jurü sinü yambuk bebah azuba, nü yamkhün bebah ba, külim yang bebah, küching bebah ba, nünü bebah cho. Dale ho julüm kidake. Joshua nü thado. Joshua 24 verse 15 sing. Cho, nüsanü thaba mangile nüsa küda sang, inü samu she mangile, nüsa shirü shirü chumbu kinba nüsa küda sangde. Nüsanü küde atsüba nüsa küda thada. I tüsho i yambuk ba. Ki inürümba, "I and my household, we will serve the Lord. We will serve the living God alone." Ya arang labu chumbu lang dangki wa. Ya buka ya chumbu dangki momo ki dode. Nüsa küde, nüsa küde asüwa. I tüsho ya buka, ya arang chumbu dangki momo ki dele. Nüsa küde asüwa le. Data mo na. Joshua yande alalan i tale tüsho ishe ne yamba, ishe ne yamba, ishe ne yamba. Kyu pum sira bilung aruwa. Revival la dua chukya. Ko jumonü, i tüsho i yambuka, hada süwa. Nünü na thaba, nünü be nü bota, nü tsü nü bota. You are the leader. Jumonü, i yambuka, küdü küshe yukhung da bimba, de shene küda. Ya i yambuka, ya hüt la bimba, de shene küda. Ya i yambuka, arang chumbu jingamba. Alumi de hyak hyak si Jisu lung, it means eternal life. Krista lung gülung sü abi lung uba de she, ko juni hyak hila. Külim yang beba ba. Nünü be ju, nü tsü ju küching beba, shone june. Nü yukhung de bimba nü tsü, nü tsü de beba atsübü. Yukhung de bimba nünü beba atsülim tsübü. Tümü shaba beba atsübü sen. Do. Nü she yukhung de nünü be sha rung she murung. Nü tsü de kübu ki mümüsha. Nü mung lolo akyang kyang tan ba sa hol dang ba. Nünü nü tsü nünü be küsa beba atsü. Nü ya bu küsa beba atsü. Chu chu de tü yung ba. Nü tsü mi nyim ra ba atsü sha. Bu ro bu du khra bu da ta bu shi mütülün de la tsüba. Nü sa lung amula da la bu la de shi de ma kya ye. O jumonü, nünü külim yang beba wa. Leader khülang ju, you are as a driver of the vehicle. Nü ju gari ching driver nangde la. Or skipper of the ship. Sambung bir khülang ruwa. Or a loco pilot of train. Train bir ruwa. Nü ju driver nangde, skipper nangde, loco pilot nangde, ju du ruwa. Gari bir ki driver de sho. Ship hade beba tsü ki skipper de sho. Train beba tsü ki loco pilot de sho. Jurübo na ju. Tale juro one of them. Either driver, skipper or loco pilot. Küba na na ju. Jurü beba umuro. Tale na ju na külim yang beba bo. Left, right, speed, stop. Back tonglim zoba. Right zoba, left zoba, nyo chamba, yamda zaba, nü kha sing steering shula. You as a father, steering is in your hand. In your hand, nü kha sing la. Nünü beba ba. Tale nü ju speed za bung ching mükya wa la, ha nyo chamba zobia, ha ji pyambia, ha ha limübia. Limro müzüla sing shu skit zü angak ba, ha limü ba. Ya ju müzüle, ha na mükam ho ba. Ya gidük sha da zaba. Nünü kya da ba. Gari sing bin ra la ju nü. Münü thade mung she, steering shuhbuh driver küdah adüna. Yo. Isa arü lim limro khülang ching liangkung arü yam küba zahbah limro amütsü dünjido. Lale driver ki hai hai ju ching mübah do shi mo de abinü shai tsü zing aluba akok ching ko küzahbah do. Joshua makyok mütsü. Tümüpürünü ilung arü rübong. Sanglung hangkam dürü, zünyim dürü, hongke waro, dengim chilo warung do. Driver kha ching la, abinü küching bebah asun ju la, ade sana thale mo thale do. Nü mi be ju aka ching driver la yung abinü, nü du do kha ching la, ni steering nü kha ching shu la wa. Nü driver jim tsuwa. Nü ya bu apang ni be to kuk mu wa wa bu küching bebah asun ju. Nü muk duk shu nü ju, nü muk mu la la küching ade bebah bu. Muk duk rü nü bebah ba küching ada bu, nü shi nü limro mu nga, nü ju nü be to küching ba bebah sa so. Lama ya ke danger wa do. Shodo rhangdungbo nü mi be nü tsührü ju tükü precious life bo. Shido adorü kambo, mükheahdo atsü kambo, pride study bo ju tükü shita hamba le, nü ju tümü singde wa bu za so. Lüma kheah ke borü wo sü sü de lüma kheah ju. Nü mi be ani mung aba nü mükam sa ri trip ju, atsü ke nü mi de, nü sung kheah nü tsührü sung ya trip ju. Nü tümü mülim de ta skin de mung ba. Mobile shuba ni mung lo mobile khili de mung ba. Nü mi be ju yung de nü mobile kheah la dungdo sü. Nü tsührü shi mülim khin. Nü mi be küpkuk khin nü mükheah. Nü tsührü trip khin nü mükheah. College sing nü küpkuk do khung de mung la. Baba shuma i fee shak mung küpkuk la küda sü wa le. Abu i ju de la nü mükheah. Khung de mung la. Nü along yukhung da sü de tümü mülim de bimba. Nü ju tümü sü ada lümba. Nü mi be ju müjo nü, nü tsührü ju müjo nü. Nü mün nü müjo la da shi atsa atsa mung atsa tsü müjo shi ni la nü sa ita. Dale ju ju nünü hamba le, nü gari sing han la ju ro ju. Nünü ka han la, steering ale nü shu la. Han de nü ju ro kuk kyu kya wa sho, chumu mi kim ma je do nü, chumu nü mi kim ma kaba. Nü tümü sü ya da ta wa. Nü kha sing o ju la, ju kala. Mürang kü ship sü sho. Mürang kü ship sa la sho. Apung ngi ki kya wa le külim biang so wa nü direction khülang la so. Ju chung so kya de sang de. Ju shu a life saving jacket bo la kham la. Tama ka shu ha luang de. Life saving jacket bo lu kham ba ju ching ju kuk ba zuang de, hade sang de de nü. Mürangka shipwreck thsübo alarm arüsho, hade sang de de pura je kham so. Api be ching ju ki pilot bo nü. Api be ching shu ki hade thachoh de. Nü ku mung ching ju, mürangka shak mu lu kuk da wa shi oxygen ha kya. Nünü switch khülang ni mang. Oxygen khülang hi na ki ba na bing yo ba le luang. Be shu khülang life saving jacket nü dunglim zo la isa bing yu bu küp la khamchoh. Api be ching thachoki. Isa bu küp, isa bing yu bu küp la khamchoh. Na na iki dang, na yu wang. Ha ching a de ching a, külim külim amut bi pai ki kham la. Ham kham de ba nyu kham de mu dang. Khak ri ba mu cho. Bu ma ba ju shu a. Küde müthsüki emergency door ching ha ching ni ma shung ba ping ki ba cho. Lüza ba, apung be ba, aro de lang shi, atan sa na ma dan sa, life saving, wave, aro de lang shi mene thsübo chai sang de, isa ki, api be ching de ki thachoh. Ship ching thachoki ta ta ba. Sangkung ani kü release thsübah, ju kya pi ma na song, ta ta ba. Ju sangkung berü ne, skipper ne, de sho, loco pilot bo ne shi sho. Ne ne shi ki ta ta ba, kuruk thsübah. Mürangka nü ju train a de sang. Dale nü ju loco pilot a nü ju. Train bira nü ju. Dale train bira küde thsüchoh. Arüba kim ki train lek o ju ahi kü dibe ka la wa. Külim biang nü arüsho nü station ching nü. Tüsha bo lu da wa le kim ki kyung wa nü, red flag kim ki zo wa nü. Limo müla ta radio. Red flag zo de nü sho stop thsübah. Limo müzü mürü gari arüsho ung sho limo pan sa la ajip ba. Nünü red flag husho, whole train ching nünü wala ju stop thsübah, limo müzü warning a de jimba. Kayim ki arü shungba, green flag shu ki wa nü green signal sho, dakda, lang tuyo, forward tsang tuyo, heta alba, nünü green shu ki ba, lili wa limo ching train thsü shi sho nü müthsübah. Limo müzü zu ba nü kasa green shu ki kya. Limo müla la nü kasa green flag shu ki wa ü shi kya. Küde shi kya nü, nü ha müla thsübah. Limo müzü de sho green shu ki biong red hu wala kya. Ta nünü mistake thsübah, red hu wüden green hu do, pindili ba alala de kya do, nü unfit leader thsübah. Jumonü, nü ya buk du nü, nü gari ching han la le, nü yo ship ching han la le. Nü yo train ching han la le. Nünü kili nü beba bo sono, ki da mükheah ba. Ju tümü arübo la no ju mükheah de beda ba. Hoju mo ju nü, nünü hoju mümükheahsho, nünü judü mürhimosho. Nünü Atungpuh yu bahyukdele, Thrünpuhnü shenü bahyukbah, nü lümsung kheak reject thsübah, de Bible ching thachoh. Hoju monü, nü leader khülang ale, külim biang lead thsüchoh, nü küdah thsümükheah. Hoju ching kimi kheahbanü. 1 Samuel 15 verse 26 thachoh, "For you have rejected the word of the Lord, the Lord has rejected you." Nünü Thrünpuhnü athakhi yu bahyodo. Tütsü diyung dikhi mani, Thrünpuhnü athakhi bahyodo ma, tütsü diyung da mani. Nü ngibe muzho, mümuzho. Nü tsü sua lümkhi atsü song muzho. Tamkhüntamnü sang müthsü. Fasting long mülu. Thrünpuh mükheah, mükheah. Thrünshi semsi bu mükheah, amukhungarü bu mükheah. Dale, kochuda asüki junü, nünü Atungpuh yu bahyo dile, Thrünpuhnü shenü reject thsüdo, nü bahyodo. Atungpuhnü shenü reject thsüdo, nü amulube kamdo de so. Judü müthsü usung kheaknü, nü leader aküde lead thsünü, nü mulong ching waju lümbe, waju dimi aba. Number 4, father as a teacher for your family. Nü ya bok sung ya nü ju teacher, ahura. Nü ju teacher ni ju itüma mükheah mülan, amükheah lakhi mülan, yung de kheana, mükheana, tamma mükheah ya she, you are teacher. Atüsho isa berübo le kheak, berübo sü teacher bo. Thiri kulubo, alaksa bo, shi sü yang sü bo hu kheak, sü teacher bo, ahura lakhi isa. Kheak she nü ju teacher. Nünü tübü lim yang sü, literacy, atrüp bo, akhe bo lim yang, lam thachoh. Lüptü ki technique nü hu ba, nü ju teacher. Nü ya bok sung kheaknü. Jumonü, bir ne bo raha, first teacher, father and mother are the first teacher for the children. Khungarübo sungina akhuhbe teacher ju borü le bira. Dale, nü ju teacher khülang ale, nünü nü tsührübo ki tümü sangosho, küde hocho, küde asangbo thachoh, Bible de tümü thachoh? Deuteronomy yuzeng thalo 6, athrün 7, 8 kimi kheahbanü. Deuteronomy chapter 6, verse 7 and 8 kimi kheahbanü, ju ching thachoh. Thrünpuhnü command thsüki ju, berübo nü de atung to abuh ki thala, hoju kheahde abuh ki thala. Abenü shalung ba she abuh ki thala atung to ju. Nü tsührü, ayapchoki, asürüchoki, thiyamchinü wukhiukchoki, arüchoki, sangyuang, yimtsühchoki sangyuang, sangakyamchoki sangyuang. Külim külim ishi, Thrünpuh yunü, müjak tanang de sangyuang, tamkhüntamnü bu huang, Thrünpuh mükheah bu huang, Thrünpuh yu sangyuang, ju tülang sangyuang de, de Bible sü, hoju abuh ki thala. Mihtsü hi,